Daut ieeschte, waut ekj sajen, daut wie wisten nich gaunz jeneiw, aus wie hia vondoag zemorjes wudden sennen, ooda aus wie nich wudden sennen. Kaun mien elsta Brooda en Ontario, doa, hee haft aunfangs Wäakj een sea grooten Stroke jehaut. Un daut see nich weeten, un, well, see jleewen nich, daut hee woat derchmoaken, bloos weeten nich, woo lang. Un soo daut moakt daut aules een bät schwoa, dan tus bliewen un kjikjen, ooda luren, waut et jäwen. Soo, Family, jo, daut nich soo leicht. 20 Joa trigj storf äa Mam. Un nu, mien Brooda, hee es äwa däm nich mea gaunz kjlien. Ekj jleew, hee es 74 years old jeworden aul. Un em Jaunwoa storf mien tweetelsta Brooda. Un dit es dan nu de elsta, waut dan nu soo lot en daut aun de Rieej es. Soo daut moakt Dinja eemol een kjlien bät schwoa, aula toop, dan waut to doonen un soo wieda. Oba see sent em Hospital en Saint Thomas un they're taking care of him doa, even though see kjennen nich aun am doonen, wäajens sien Vestaunt haft too väl jekjräajen un aus een Stootje trigj, ekj weet nich woo lang trigj, veleicht es et aul een Joa, ekj weet nich, dan haud hee een Stroke un daut left, his left side, waut siene linkje Sied noch schwak jebläwen es. Un, oba hee muak et doawäajen noch emol wada, aula waut väl to doonen, I guess, bloos ekj kunn nich mea schaufen, but anyways. Nu es et dan waut doa, un see wenschten sea, daut Gott am wudd no Hus holen. See wellen nich han, daut hee saul soo stell lang rom sennen, wäajens et es too schwoa, daut auntoseenen. Vondoag well wie en Romans 12 nengonen un een bät räden von waut daut meent, daut een living sacrifice. Living sacrifice, waut meent daut, wan et sajcht, een läwendjet sacrifice? Wie weeten aula, waut een sacrifice es, nich? Daut, to de Bibeltiet, doa wort emma jesacrificed, animals musten daut Läwen jenomen un daut wort jeopfat fa Sinden. Un dan kjeem Jesus un dan deed hee daut foadich moaken, dan wia hee een sacrifice fa onse Sinden. Un nu sajcht et hia, wie sellen een läwendjet sacrifice sennen. Soo, wie sellen läwen un dan noch sacrificen, wie sellen hanjäwen, daut waut wie han, ons Läwen hanjäwen. Wuawäajen sell wie daut hanjäwen? Wuawäajen sell wie een sacrifice sennen un daut hanjäwen, ons Läwen un met waut haft daut to doonen? Ekj hab hia vondoag twee veschiedne Äwasatungen. Un dise eene Äwasatunk sajcht, es dit: "I plead with you to give your bodies to God because of all he has done for you." Soo, wie sellen onse Kjarpasch hanjäwen wäajen waut? Wäajen daut, waut hee fa ons jedonen haft. Doawäajen sell wie ons hanjäwen fa am. Opp waut fa een Wajch kjenn wie ons hanjäwen? Waut fa een Wajch kjenn wie läwen, daut wie ons Läwen kjennen fa am sacrificen? Daut brukt sea, sea väl. Sea väl. Dan kjenn wie fa ons selfst, kjenn wie dan jlikj fa ons selfst pleasing. Dan mott wie am pleasing, dan mott wie fa am läwen. Poa Wäakj trigj, waut von ons, waut hia vondoag sent, wie hauden eene sea goode Tiet, doa en Oklahoma, doa opp Couples Retreat. Un doa hab wie sea väl jehieet. Väl jehieet hab wie doa von veschiedenste Dinja. Weetst, un doa wieren soo sea väle Dinja, waut eenem trafen deeden. Doa wieren soo sea väle Dinja, waut doa to eenem räden deeden, waut eena changen kaun, waut eena kaun bäta moaken. Wie doonen aul soo sea goot, nich soo? Wie sent aul soo sea fein, oba doa sent noch emma wada Dinja, waut wie kjennen bäta moaken. Wie kjennen niemols nich bat doa komen, wua wie kjennen sajen: "Nu hab ekj et jemoakt. Nu sie ekj tofräd." Emma wada, emma wada sent doa Dinja, waut ons fälen dan, wua wie kjennen Dinja bäta moaken. Un dan, wan et sajcht daut living sacrifice, weetst, daut es een sea, sea grootet Dinkj. Hia en de ieeschte Varsch: "Therefore, I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifice, holy, pleasing to God." See daut, pleasing to God. Waut meent daut? Pleasing to God. Wan wie wellen waut doonen, waut Gott pleasing deit. This is your spiritual act of worship. Daut es waut ons jeistlichet Läwen saul sennen. Daut saul Gott pleasing. Daut waut ekj läwen doo, soo aus ekj läwen doo, soo aus ekj räden doo, soon Waundel aus ekj fieren doo, waut emma wie aules wellen toopnämen, deit daut Gott pleasing? Wan doa Dinja mank sent, waut doa nich God pleasing deit, dan es daut aul nich gaunz een läwendjet Sacrifice, nich soo? Wan dan es doa aul something, waut doa missing es. Dan es doa aul something, wua doa waut fälen deit. Do not conform any longer to the pattern of this world. Wie sellen nich mea daut nogonen, waut en dise Welt es. Wie sellen nich dän Stich hinjaraun gonen von de Welt. Wie weeten aula, woo daut loten deit, wan see opp de Stap foaren doonen, wan see pläajen doonen, besondasch. Dan woat doa eene, daut nanen wie opp Plautdietsch eene Foa. Ekj weet, ekj hab nich, waut daut aundasch jenant woat. Oba dan jeft daut doa eene Foa, wan see pläajen doonen, waut wua dee dis, de Ieed äwajerolt haft. Dan woat doa aunjewungen, dan woat doa wada nenjefoaren, dan woat doa wada nenjefoaren. Daut deit emma soo wieda soo, oba daut deit emma en deselwje Pattern. Un hia sajcht daut, wie sellen nich soo staut ons Läwen läwen, en dise Welt daut hinjaraun gonen, waut doa, wie weeten, waut de Welt beeden deit. Wie weeten, waut daut meenen deit, wan daut räden deit, von daut hinjaraun gonen. Wie sellen noch mol utdoaken, dän Pluach noch mol utdoaken, dan sellen wie mol doa rut foaren, ut de Foa, wua wie benen foaren doonen. Wie sellen noch mol Dinja oppjäwen. Wie sellen noch mol Dinja opphieren met soo staut läwen, dan mol doa bie Sied, mol een fresche Gleis moaken. Un dee Gleis, daut saul soone Gleis sennen, waut doa woat een Sacrifice sennen, een läwendjet Sacrifice fa Gott, waut Gott pleasing deit. But be transformed by the renewing of your mind. Soo ons Senn, dee saul noch mol gechanged woaren. Ons Senn, dee saul noch mol nie jemoakt woaren. Weetst, wan wie en een Läwen benen läwen doonen, un dit es, woo ekj läwen doo, dit es, woo ekj oppjewossen sie, un dit es, waut see mie jelieet haben, un dit es, waut ekj hieren deed. Dit es, woo ekj foaren doo. Äwa un äwa, deeselwje Gleis un deeselwje Gleis. Daut woat niemols, woat daut een Sacrifice sennen, een läwendjet Sacrifice, waut Gott pleasing kaun. Daut schauft nich. Hee sajcht, doot daut nich, dän Wajch. Doot mol opphieren met dautselwje un dautselwje äwa un äwa doonen. Then you will be able to test and approve what God's will is, his good, pleasing, and perfect will. Soo, dan woa wie daut noch mol kjennen. Dan woa wie daut noch mol kjennen, daut wie daut woaren kjennen utfinjen, waut es, waut Gott pleasing deit. Waut fa een Wajch wie läwen motten, wan wie woaren noch mol Dinja changen en ons Läwen. Wan wie niemols woaren Dinja changen en ons Läwen, dan woat niemols waut doa komen, daut wie woaren Gott pleasing, un daut woat woarschienlich soo sennen, daut wie daut woaren niemols aunwoaren, waut Gott sien Wellen es. Wan ekj sie nich wellich, toom noch mol irjentwua waut changen en mien Läwen. For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment in accordance with the measure of faith God has given you. Woo väl hool ekj von mie? Woo väl jleew ekj von mie? Jleew ekj, ekj sie bäta aus du? Jleefst du, du best bäta aus irjentwäa aundra es? Wuarom? Wuarom wudd ekj mie mea hoolen von mie, aus ekj really sie? Hee sajcht, ekj saj daut to junt. Doot nich jleewen, daut jie mea sent aus waut jie really sent. En Gott siene Uagen, wäa sent wie? En Menschen Uagen, wäa sent wie? Stemt daut? Kjikjt Gott no ons soo aus Menschen no ons kjikjen doonen? Ooda vestemt daut met eemol? Weetst, mank ons Menschen vondoag, daut kjemt sea doaropp aun, daut wie opp eene aundre Welt gonen doonen. Un wie hieren doa nich aun. Wie sellen nich ons hecha häwen, aus wie really sent. Wie sellen ons deemootjen. Wie sellen ons Läwen soo läwen, daut Gott een Wohlgefaulen doaraun haft. Krakjt en daut Wort. The vieede Varsch, just as each of us has one body with many members, and these members do not all have the same function. Ons Kjarpa. Wie haben aul Dinja aun ons Kjarpa aun. Wie haben Finjasch, wie haben Teenen, wie haben Uaren, wie haben Uagen, wie haben Näsen, wie haben aul dee Dinja haben wie. Un jieda eent haft sien eenen Purpose. Jieda een Dinkj, daut haft sien eenen Dinkj. Waut well hee sajen? Daut mott aules toop sennen. Daut mott aules toop sennen, om daut schaufen daut. Woo woat daut schaufen, wan mien Kjarpa mau eemol bloos woat gaunz Oam sennen? Ooda bloos gaunz Been sennen? Daut woat je niemols schaufen, nich soo? Wie brucken aul dee veschiedenste Dinja. Wie woaren lota een kjlien bät mea von komen, von wan eent suffering deit. Soo, wie haben een Kjarpa, een Deel Jlieda, un jieda eena deit sien eenen. Dan sajcht hee hia, es dit, daut hee een sea kloaret Biespel moakt, un sajcht hee hia, es dit: So in Christ, we who are many form one body, and each member belongs to all the others. Soo dan jeit daut enne Kjoakj nenn, aun ons Menschen. Ieeschtlich ons Kjarpa, un dan wie aus Menschen enne Kjoakj. Wie sent hia nu, woo väl wie hia toop sent. Wan wie aun Jesus Christus läwen doonen, un wie läwen een läwendjet Sacrifice, wie läwen fa am, daut hee ons fa am toom Wol, toom Jefaulen, dan sent wie aule eent. Woo schauft daut? Wie sent hia nu aule, un jieda eena es apart, oba en Jesus Christus sent wie aule eent. Okay, waut passieet? Ekj well trigj gonen met mien Kjarpa. Waut passieet, wan ekj met eemol miene kjliene Tee well aufbräakjen? Waut passieet? Dan deit mien gaunza Kjarpa daut lieden. Dan go ekj lom. Wan miene kjliene Tee, dan go ekj opp Kjrakjen. Daut kjlanste Poat von mien Kjarpa. Daut kaun soo wee doonen, daut mien gaunza Kjarpa daut lieden deit, jo. Daut es bloos een Poat von mien Kjarpa, woo daut jehieet to mien Kjarpa. Un wan daut krank es, dan deit mien gaunza Kjarpa lieden. Dan nu well wie trigj gonen no de Kjoakj. Wan wie nu aun Jesus Christus sent, un doa mau eemol eena mank es, waut doa lieden deit. Wan doa mau eemol eena es, waut doa en Sind läwen deit. Waut deit daut? Dan deit de gaunza Kjarpa Jesu Christi deit dan lieden. Mie jeit daut dan schlajcht. Dee jeit daut schlajcht, wan doa somebody, weetst du, wan ekj ieescht eemol daut beläft hab, wan ekj eemol hab Jesus Christus aunjenomen, wan ekj daut beläft hab, waut daut meent, daut frie sennen, daut jeit soo scheen. Un dan, wan eemol wäa een Poat von mien Kjarpa, von Jesus Christi, lieden deit, dan doo ekj uk lieden, wan mie jeit daut schlajcht. Soo toopjebungen es daut aula, un soo toopjebungen saul daut sennen. Un doawäajen rät hee von, daut wie sellen een läwendjet Sacrifice sennen. Wie sellen läwen un dan noch sacrificen, dan noch hanjäwen, waut emma doa fält, daut hantojäwen, om daut wie woaren läwen fa Jesus Christus, daut hee woat kjennen sajen, wie doonen goot. Dan sajcht hee hia wada en dän sasten Varsch: "We have different gifts according to the grace God given us. If a man's gift is prophesying, let him use it in proportion to his faith." Soo wan wie veschiedenste, wie haben soone veschiedenste Gifts. Eena es goot en een Dinkj, eena es goot en daut aundre Dinkj. Hia nant hee opp von prophesying, von doa es waut verut vetalen, waut kaun passieren un soo wieda. Dan saul hee daut doonen, aus am jejäft es worden, doonen aus am aus Gloowen jeschenkt jeworden, Gloowen jejäft es worden, doonen saul hee daut dan rutbrinjen. Doonen aus hee sien Gloowen es. If it is serving, let him serve. Wie sent sea jesäajent hia en dise community, hia en dise Grupp, wua wie benne sent, un Menschen waut doa serving doonen. Un wan daut dien Gift es serving, dan doo serving. Hast du een Gift? Hast du een Gift jekjräajen? Dan woat jesajcht: "Ekj hab kjeen purpose opp dise Welt. Ekj weet bloos nich, wuarom ekj läwen doo. Ekj hab nuscht, waut ekj kaun. Ekj vesto nuscht. Ekj sie nutzlos." If it is serving, let him serve. If it is teaching, let him teach. If it is encouraging, wow. Hast een Gift jekjräajen, von aundre Menschen Moot to spräakjen? Wie sent doa soo veschieden aun. Wie haben soone Menschen, dee kjennen de Menschen opphäwen met een poa Wieed, dan haben dee waut jesajcht, waut dee encouraging deit. Un eensmol brukt daut bloos, gonen dee schaftich bejreessen. Oba dan haben wie noch krakjt dee, waut daut Jäajendeel sent. Dee haben krakjt de rajchte Wieed, om dän aundren Mensch emma een Deel ran, nich soo? Soone Sort sent doa uk. Es daut een Gift von Gott? Soo, wan du encouraging kaust, wan du soon Gift es daut hast, ekj well die Moot to spräakjen, brukt daut. We need those people, waut doa kjennen encouraging. If it is contributing to the needs of others, let him give generously. Soo, wan du soont hast, daut die scheen jeit, wäm waut jäwen, wan die scheen jeit, wäm uthalpen, dan doo daut en een gentle Wajch. Wie haben soone, waut daut sea scheen gonen deit. Un ekj gleew, kjeena kaun sajen, mie jeit daut nich scheen, somebody waut jäwen. Wie sent nich aula to brucken, om waut nämen. Oba wie kjennen sea leicht wäm waut jäwen, un daut darf goanich waut Grootet sennen. If it is leadership, let him govern diligently. If it is showing mercy, let him do it cheerfully. Wan du, weet jie, wie haben Menschen mank ons, dee haben dän Gift von leiden. Dee sent soo jebuaren en een Wajch, dee haben dän Gift, dee vestonen Dinja auntoleiden. Dan sajcht daut hia: "Lot an daut doonen. Lot an daut doonen." Oba dan woa wie denkjen, waut wie hia läsen deeden, daut ieeschte. Wie sellen soo läwen aus een läwendjet Sacrifice fa Gott. Krakjt endoont en waut fa Oabeit du best. Krakjt endoont en waut fa Position du best. Doo daut soo, daut Gott daut jefaulen deit. Nich jleewen, daut du nu hia best un de aundre sent hia, wäajen du hast eene aundre Position. Dee sent aula sea, sea wichtich. Doawäajen es ons Kjarpa krakjt endoont, un waut fa Jlieed wie haben en ons Kjarpa, daut es wichtich, daut dee doa es. Dee deent sienen Purpose. Un wie brucken dee rein aula, un wan eent lieden deit, dan deit de gaunze Kjarpa lieden. Un ekj jleew, gaunz besonda kjenn wie daut Biespel doa rutnämen, un woat daut sea kloa schaufen, daut wan wäa enne Kjoakj lieden deit, wan enne Kjoakj wäa en Sind läwen deit, wan doa mau eemol een Brooda ooda eene Sesta faulen deit, woo väl Wee daut jäwen deit aun de gaunze Jemeent. Dan jeit hee wieda en dän näajenden Varsch. Love must be sincere. Wan wie leewen doonen, wan wie aundre Menschen Leew bewiesen doonen, meenen wie daut soo? Ooda daut ekj bloos een smiley face moak un dan, wan de Schwach jedreit es, dan wudd ekj veleicht Frotzen rieten, nich? Bloos om dän Mensch, daut saul soo loten at least, nich? Nä, hee sajcht, daut saul sincere sennen. Wuarom? Wäajen Leew es eent, waut daut wichtichste es em Läwen. Un daut es, wuarom vondoag sea, sea väl Menschen en Trubbel sent, wäajen doa es nich Leew. Soo, daut saul sincere sennen. Hate what is evil. Daut, waut doa evil es, sell wie schlajcht jlikjen. Waut es evil? Aul de Onjerajchtichkjeit, aul daut, waut doa en de Sind komen deit, aul daut, waut doa Menschen bodren deit, om een living sacrifice sennen, aul dee Dinja. Hee sajcht, dee sell wie hating. Daut es een grootet Wuat, nich? Hate what is evil. Cling to what is good. Wie sellen daut nämen, wie sellen aun daut fausthoolen, daut waut doa goot es. Waut es goot? Waut Gott, waut doa moaken deit, daut wie kjennen een living sacrifice sennen, daut es waut doa goot es. Wie sellen fausthoolen aun daut. Un dan es hia eena, honor one another above yourselves. Kaun ekj daut? Kaust du daut? Dän aundren hecha häwen aus mie selfst? Daut es een bät schwoa, nich? Daut ekj aundren woa Aunerkjanunk jäwen, daut hecha es ekj. Woo väl Dinja wudden changen, wan de Welt von dise Staut schaufen deed? Wan Biden un Trump mau eemol wudden sajen, de aundre Menschen sent hecha aus wie sent. Ooda dee bloos unja sikj mau eemol wudden sajen, du best hecha aus ekj sie, you're doing good. Daut es waut daut Wuat sajen deit. Wie sellen aundre hecha häwen aus ons selfst. Kjemt daut doaropp aun? Ekj jleew daut deit. Gaunz schwierich, saj ekj. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor, serving the Lord. Woa ekj hia mol seenen, waut dise Äwasatunk hia sajen deit, waut wia daut hia, Varsch 11. Never be lazy, but work hard and serve the Lord. Never be lazy. Schauf hoat. Schauf. Fa wäm? For the Lord. Es daut mäajlich? Wie weeten aule, waut daut es, schwoa schaufen, ooda hoat schaufen, ooda sea schaufen. Daut weeten wie aule, waut daut meent, nich soo? Daut es, woo wie sent vondoag en dise Welt. Wie rannen, wie motten dän Klockentiet, dan mott ekj doa sennen, dän Klockentiet mott ekj doa sennen, un dan hab ekj dee Oabeit, un dan hab ekj dee Oabeit, un dan de Staut, un dan soo wieda un soo wieda, nich? Nä, daut es nich, wua ekj hia von räden doo. Wie sellen schwoa schaufen fa Jesus Christus. Wuarom? Wäajen wie sent daut schuldich. Wäajen daut, waut hee fa ons jedonen haft. Wäajen sent wie schuldich fa am. Be joyful in hope. De Hopninj, waut wie haben, sajcht dan, Brooda, de Hopninj, waut wie haben, daut wie jerat sent, un de Hopninj, waut wie läwen doonen, sell wie mootich sennen. Wie haben eene läwendje Hopninj. Wäajen waut? Wäajen wie läwen fa Jesus Christus. Wie haben Jesus Christus aunjenomen. Dan sajcht hee hia, wie sellen en de Hopninj, waut wie läwen doonen, sell wie joyful sennen. Wie sellen schaftich sennen. Wie sellen mootich sennen. Wie sellen Menschen daut seenen loten, waut wie sajen kjennen. Daut ekj läw, wäajen Jesus Christus läwen deit. Wie sent noch mol bedrekjt, wie sent noch mol trurich. De Dinja, dee sent aule doa. Oba wie sellen dan noch mootich sennen un daut, waut wie haben jekjräajen, derch waut Jesus Christus fa ons jedonen haft. Dan sajcht hee hia, be joyful in hope, patient in affliction. Wan wie Trubbel haben, dan sell wie patient sennen. Man, mie fält daut soo needich aun Jedult. Mie fält daut soo needich aun Jedult. Wan eena Trubbel haft, daut es, wua eena nich well sennen. Dan es eena onjeduldich un eena well doa rut un eena schauft un deit un eena trompelt, Tanträa oppem Dol un eena kjricht nuscht jedonen, wiels eena weet, woo onjeduldich eena es. Dan sajcht hee hia, sell jeduldich sennen. Wuarom es daut emma krakjt äwarausch? Wuarom sent wie soo veschieden met waut daut Wuat sajcht, waut wie sellen sennen, waut wie sellen doonen? Faithful in prayer. Wie sellen em Gloowen, sell wie bäden. Wie sellen bäden in faith. Wan et dan schwoa gonen deit un wie haben Trubbel un ekj sie onjeduldich, dan saj ekj, okay, aundasch, ekj saul sennen, ekj saul jeduldich sennen, dan saul ekj in faith bäden, em Gloowen saul ekj dan bäden. Share with God's people who are in need. Share with God's people who are in need. Met aundre Christen, met aundre members von Jesu Christi sien body, met dee, wan dee lieden doonen, dan sell wie dee halpen, dan sell wie met dee metsharing, dan sell wie dee uthalpen en dee situation, wua dee dan bennen sent. Doa sent vondoag soo väl Menschen waut en Trubbel sent. Doa sent soo väl Menschen waut doa lieden doonen, wäajen Krankheiten waut doa sent. Dan sajcht daut hia, wie sellen dee halpen. Practice hospitality. Wie sellen oppnämend sennen. Wie sellen daut practicing, Menschen oppnämen, Menschen welkom heeten, Menschen enloden. Ooda Menschen froagen: "West mie nich mol enloden? West mie nich mol metnämen em Steakhouse? Well wie foaren Steaks äten, wan du woascht betolen, dan foa wie han. Wuarom nich, nich? Wie ent? Let's go. No, daut es nich waut daut sajen deit. Oba daut es nich waut daut meent, daut wie dän Wajch jlikj schaufen sellen. Oba wie sellen oppnämend sennen, wie sellen op sennen fa Menschen, wan Menschen wua sent. Weetst du waut ekj jeseenen hab un jelieet hab de latste Tiet noch, wia gaunz besonda? Wie weeten nich, waut Menschen en äa Hoat metdroagen doonen. Wie weeten nich, waut Menschen derchgonen doonen, bloos met dee traufen bie de Kjoakj, wan dee hia enne Kjoakj aunkomen doonen. Wie weeten nich, waut Menschen en äa Läwen bennen haben. Wie weeten nich, waut daut jeit. Wan wie ons hia bejäajnen doonen, dan jeit ons daut aula scheen un wie sent aula mootich un wie sent aula opp Räda un wie sajen aula daut selwje, daut jeit goot un aules es fein. Oba weetst du waut? Deep em Hoat bennen es hurt. Doa es een Lieden un doa es soo väl bennen. Un daut kjenn wie nich seenen, met Menschen bloos traufen. Ekj un Tina Andrews, aus see hia wieren, Deel von june kjanen un Deel doa nich. Kjemt doa hia enne Kjoakj nenn, jeit een Maun am bejreessen, fruacht: "Waut es von däm, Mister Andrew?" "Horrible." Na, waut dan nu, nich? Prädja sajcht: "It's going horrible." Hee feelt sikj sea schlajcht. Oba wie wellen jlikj sajen, woo ons daut jeit. Wie wellen jlikj sajen, daut jeit nich fein, wiels ekj well nich sajen, woo mie daut jeit, nich? Oba daut fält, daut wie daut practicen doonen. Daut fält, daut wie wieda aunweeten doonen, eena aun dän aundren. Wan dän daut schlajcht jeit, wiels wie sent aula een Poat von Jesu Christi siene Jemeent. Ekj jleich daut eene Leet, waut doa kjartlich äwa WhatsApp jeschekjt wort, wua dis kjliena Jung no dän Pastor jeit un hee kloppt aun, moakt de Däa op un dan fruacht de Prädja: "Dit es een kjliena Jung, waut kaun ekj doonen fa die?" Woa de Jeschicht kort moaken, dan sajcht hee: "Ekj well han, du sust mie de Däaren vekjeepen to de Kjoakj. De Däaren well ekj. Please, doo mie dee vekjeepen." Sajcht hee: "Wan miene Elren derch de Däaren derchkomen doonen, dee lachen, dee aunfangen, dee sinjen, dee sent nich domm eena to dän aundren, they don't treat each other bad. Un de Däaren well ekj. De Däaren well ekj met no Hus nämen. Daut dee woaren derch de Däaren derchkomen." Sajcht hee: "Wan dee tus sent, dee zanken, dee strieden, aules waut et jäwen kaun, dee läwen", hee sajcht, "dee läwen en Hal. Oba wan dee derch de Däaren derchkomen, dan sent dee gaunz aundasch. Please, vekjeep mie de Däaren." Man. Dan sinjt de Sinja, sajcht hee: "Daut brukt waut, toom daut utläwen, waut doa jepreacht woat. Wie sellen nich bloos een Bilt moaken, nich bloos een Schien moaken. Wie sellen daut utläwen. Un daut brukt, daut wie wada jebuaren sent." Daut Leet hab ekj aul, ekj weet nich woo väl aunjehorcht. Un daut haft bloos sea, sea aunjeschräden. Bless those who persecute you. Man. Von waut wia de Äwaschreft? Living a living sacrifice. Wie sajcht et hia? Wie sellen dee blessing, waut ons persecuten doonen. Dee waut ons schlajcht doonen, dee sell wie blessing. Dee sell wie goot doonen. Woo leicht es daut? Dee waut ons schlajcht doonen, dee sell wie goot doonen. Bless and do not curse. Nich Menschen utflieekjen. Sell dee säajnen. Rejoice with those who rejoice. Daut es eefach. Wan die et scheen jeit, dan jeit mie uk scheen. Man, mie freit daut die et scheen jeit. Mie es mootich. Man, ekj sie mootich. Daut es leicht. Oba dan sajcht et hia, mourn with those who mourn. Dee waut trurich sent, met dee sell wie uk trurich sennen. Daut jleew ekj, kjenn wie aula met läwen. Daut kjenn wie aula sajen, daut ha wie aul jedonen, daut doo wie uk. Wan doa soone sent waut doa lieden doonen, waut doa strugglen doonen, un daut es nu miene niece start, see roaren un see kjennen et seenen, daut Dad es meist doa han, un see sajen, please, Onkel, bäd, daut Gott ons Dad woat nämen. Daut dee nich woat derwen lang es dit suffering. Weetst, daut es Metlieden han. Daut es wan wie kjennen metfeelen, nich soo? Wan daut es family, daut es Poat von ons Bloot family. Un dee jeit et domm. Dee jeit et schwoa. Dan doo wie met dee metlieden. Un daut es waut hia sajcht, daut dee waut doa roaren doonen, met dee sell wie metroaren. Oba dan sajcht et hia en dän 16. Varsch, live in harmony with each one another. Wie sellen in harmony läwen. Woo hieet sikj daut, wan see sinjen doonen un daut aula vestemmen deit? Daut es nich eene Stemm waut doa stemmen deit, oba daut Leet waut see sinjen doonen un daut kjemt bloos lang nich ut. Woo hieet sikj daut? Bät soo wudd sikj daut hieren, wan ekj mau eemol wudd sinjen, weetst? Daut es wäajen ekj nich sinjen doo. Ekj ha aundre Gowen aus sinjen. Oba dan, wan daut mau eemol en harmony aula es, wan de Stemmen aula krakjt stemmen doonen, daut es feina Bass, daut et een bät räsen deit, daut eenem de Bekjsen een bät flautren doonen. Un dan, aules daut stemt soo krakjt, daut es soo fein harmony, woo hieet sikj daut? Daut hieet sikj soo fein. Daut es daut sell wie läwen, eena met dän aundren. Daut daut paussen deit, in harmony. Wie sellen ons goot sennen unjarenaunda, wie sellen ons leewen unjarenaunda. Wie sellen ons unjarenaunda to goot hoolen. Wie sellen dee säajnen waut ons nich goot doonen. Weetst, daut es soo schwoa, daut Poat. Daut es soo schwoa, daut wie dee woaren goot doonen, dee waut ons nich goot doonen. Wan dee jleicht mie nich, dee haft mie wee jedonen, un dän woa ekj trigjtoolen, nich soo? Weetst, daut es nich living a living sacrifice. Daut schauft nich, es daut. Live in harmony with one another. Do not be proud. Doot nich brow sennen, but be willing to associate with people in lower position. Weetst, daut es leicht. Met soone waut doa sikj eemol daut Joa boden doonen, aus et needich es ooda nich. Soone waut doa bloos läwen soo aus Menschen läwen, nich soo? Soone waut doa nuscht han, soone waut doa leeg sent, soone waut doa oam sent un waut doa aul daut aun sikj han. Un dan sajcht et hia, wie sellen wellich sennen, to met dee waut toop han. Daut es nich soo leicht. Oba waut sajcht et hia? Living, a living sacrifice. Wie sellen hanjäwen, wie sellen hanopfren, wie sellen daut soo doonen, daut waut Gott jefaulen deit. Deit Gott daut jefaulen, wan wie met Menschen toop komen waut doa leeja sent aus wie? I guess daut deit. De Bibel sajcht. Doa sent soo väl Dinja, soo väl Dinja, waut eena seenen kaun un hieren kaun, waut wie changen sellen un waut wie changen motten, om daut wie kjennen een living sacrifice sennen. Daut latste Poat von dän 16. Varsch. Dän Varsch gaunz äwaläsen, daut es aundre translation. Live in harmony with each other. Do not be too proud to enjoy the company of ordinary people, and don't think you know it all. Soo foaken, man, saj wie, dee Mensch, dee jleeft, hee weet uk rein aules. Dee Mensch, dee weet rein aules. Waut deed wie ons latst? Musten oppaussen, daut nich en onse Näsen nenräajnen deed. Sullen oppaussen, daut wie nich wudden onse Näsen soo huach opphäwen, daut et eemol daut doa nenräajnen wudd. Ekj haud mie von sent jehieet, oba interessaunt, waut hee doa rutbrinjen deed. Un hia sajcht daut gaunz kloa, doot nich jleewen, daut jie aules weeten. Waut doo wie daut, wan wie met Menschen toopkomen, waut aules weeten doonen? Wan ekj wua han well, dan kjemt dee aul von doa. Waut doo wie dan? Dee aufwiesen? Dee nuscht moaken? Waut sajcht daut hia? Wie sellen met dee toop sennen. Wie sellen hospitable sennen. Wie sellen soone Menschen stoakj leewen. Do not repay anyone evil for evil. Un dee, wäa Schlajchtet deit, dan tool dän jescheit trigj. Dobbelt, nich soo, met Interest toop. Es daut nich, waut et sennen es? Hee sajcht, do not. Be careful to what? Be careful to do what is right in the eyes of everybody. Pauss opp, daut doa waut du deist, daut doa waut rajcht es, daut doa waut stemt, mank Menschen, daut doa waut rajcht utkomt, daut doa waut rajcht es fa daut waut du deist. Un daut sajcht nich bloos fa wesse Menschen, daut sajcht for everybody. If it is possible, as far as it is depending on you, live at peace with everyone. Soo väl aus du kaust doonen en diene power, soo väl aus du kaust mäajlich moaken, saust du met Menschen en Fräd läwen. Wie han Menschen mank ons, waut see faulen, dee han emma Häakes, daut häakt emma aulewäajen aun, nich soo? Dee sent gaunz voll Spekjasch. Un dee häakt emma aun. Daut es emma schwoa met dee velenjd to komen, soo aus dee sent. Woat noch mol jesajcht, wan du een schlajchten Noba hast, dan trakj wajch. Oba dan woat uk jesajcht, hast dän metjenomen, nich soo? Hast een schlajchten Noba metjenomen. Soo dan mott wie froagen, sie ekj dee, waut doa aul dee Häakes aun haft? Sie ekj dee, wua Menschen sikj emma aun vehäaken doonen? Soo väl aus ekj kaun doonen, soo väl aus ekj kaun en mien eejnet Fleesch un Bloot doonen, saul ekj vesieekjen foadich to woaren met Menschen. Meent daut dan, wan ekj nich kaun foadich woaren met wäm, daut es schwoa met dän foadich to woaren, meent daut dan, ekj saul emma met dän toop sennen? Ekj jleew nich, daut daut meent daut. Oba wie sellen vesieekjen met dän foadich to woaren. Un dan trigj no dän aundren Varsch, waut hia sajcht, wie sellen dee säajnen, wie sellen fa dee bäden. Do not take revenge, my friends, but leave room for God's wrath. Wie sellen nich Rach eewen, wie sellen nich trigjtoolen, daut sell wie opp Gott loten. Gott woat sikj doamet weeten. For it is written, "It is mine to avenge, I will repay, says the Lord." Soo Gott sajcht, lot daut opp mie, ekj woa mie doamet weeten. Ekj woa trigjtoolen, wua väl trigjtoolen, daut woat hee sikj met weeten, daut bruck ekj nich doonen. Daut es leicht, nich soo? Bloos hia Gott, disen Mensch, dän väl trigjtoolen, nemm dän un betool dän mol gaunz jescheit. Met Interest. Daut es nich, waut daut meent daut. Wie sellen daut doch loten, dee Dinja. Wan Menschen ons schlajcht behaundlen doonen, dan sell wie daut opp Gott loten. Waut es onse Oppgow? Soo wiet aus wie kjennen met dän foadich woaren. Waut es onse Oppgow? Wie sellen dän säajnen. Waut es onse Oppgow? Wie sellen fa dän bäden. Wie sellen een läwendjet Sacrifice sennen, waut pleasing es fa Gott. Un dan sajcht hee hia, wan dien Fient hungrich es, dan saust du dän feeden. Waut meent daut? Wan dien Fient hungrich es, dan saust du dän metnämen, een Steakhouse, dan saust du dän een Steak jäwen. Daut es, waut daut meent daut. If he's thirsty, give him something to drink. In doing this, you will heap burning coals on his head. Wan wie soone Dinja doa woaren doonen, dan woat fa dise sennen es brennende Kolen opp äa Kopp. Dee woaren sikj schämen met daut, waut wie doonen, wan wie an woaren goot doonen. Wan Menschen ons schlajcht doonen, wie doonen goot trigj, dan woaren see sikj schlajcht feelen doaräwa. Do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Wie sellen nich loten daut evil äwakomen. Daut evil saul nich Äwahaunt nämen, oba daut Goode, daut saul daut Schlajchte äwanämen. Ekj well eene korte Jeschicht vetalen hia toom Schluss. Daut es een dunkla Maun, ieescht emol to jane Joaren, wan see Sklowen jehaut. Dan es hee een Sklow jewast, un hee bekjieet sikj. Un opp eemol dan haft hee daut Rajcht, aus de Patura to kjennen Sklowen kjeepen un dee frie moaken. Dan jeit hee, dan kjeeft hee een oola Maun. Dee kaun sikj selfst noch nich halpen. Dee kaun sikj selfst bloos aul nich halpen. Wiels hee es too oolt jeworden. Wiels Äten un aules es sea schwoa. Un hee haft dän jekoft. Toom dän gonen loten, toom dän frie moaken, oba dän ieescht dän bedeenen. Dan froagen see: "Wuarom hast du dän jekoft? Dee haft diene Elren doot jemoakt, daut es dien Fient." Sajcht hee: "Krakjt doawäajen. De Bibel sajcht, wie sellen onse Fiend feeden, wie sellen dee Goots doonen. Un daut es wuarom ekj dit jedonen hab. Ekj hab jechanged. Ekj hab Jesus aunjenomen. Un ekj sie schuldich. Dit es mien Fient. Ekj sie schuldich, dän frie to moaken un dän to bedeenen. Wiels daut es miene Oppgow." Lot ons bäden. Voda em Himmel, dankscheen fa dien Wuat. Lord, doa sent soo väl Dinja, waut ons trafen doonen. Doa sent soo väl Dinja, wua wie vondoag bie läwen doonen, waut doa nich stemmen doonen met daut Wuat, waut daut Wuat ons teaching deit. Ekj bäd fa Krauft, daut wie woaren kjennen een läwendjet Sacrifice sennen, nu wan wie läwen doonen, daut wie daut woaren kjennen hanjäwen fa die, daut du woascht pleased sennen doamet. Lord, daut es bloos eemol, wie gonen derch dise Welt derch. Wie kjennen sennen, eena de aundra, eena ella, eena jinja, eena krank, eena nich krank. But Lord, de Tiet es soo kort hia opp dise Welt, compared to waut wie facing doonen, wan wie denkjen doonen aun waut de Eewichkjeit woat sennen, wua de kjeene Tiet woat sennen. Lord, help ons dit Läwen vondoag to läwen, daut wie woaren kjennen een Woljefaulen haben aun, daut du woascht kjennen een Woljefaulen haben aun ons. Ekj dank die fa dien Wuat, muchst du daut säajnen. Ekj bäd fa dee, waut strugglen doonen. Ekj bäd fa dee, waut krank sent. Ekj bäd fa mienen Brooda, Lord. Muchst du am no Hus holen. Muchst du daut leichta moaken fa de Family, as far as that goes, daut hee kaun no Hus gonen. Un daut hee kaun bie die sennen, Lord. Sie met de Family, jeff an Troost, halp an to droagen.